गंधारी नै ये दिखा दिया। जब दुर्योधन गया, पहले युधिष्ठिर गया कुंती धोरै कि माता, न्यू न्यू बात होगी। हाँ, युद्ध की तो ठहर गई। हैं? युद्ध की तो ठहर गई। हाँ, युद्ध की ठहर गई। हमने क्या करना चाहिए? तो बोली, भाई, अक क्षत्राणी इसी दिन के लिए पुत्र उत्पन्न करती है। अक क्षत्रियों का काम है लड़ाई। जी। अक माता, फिर आशीर्वाद? अक भाई, यो तो गंधारी धोरै जा। यो अधिकार उस्से धोरै। गंधारी धोरै जा भाई। अपना बेटा भेज दिया अपने आप को साबित रखने के लिए। युधिष्ठिर गंधारी धोरै गया, आशीर्वाद दिया, बेटा जाओ, चिरंजीव हो और विजयश्री। फिर गया दुर्योधन अपनी माँ धोरै, क्योंकि दुर्योधन वो काम करै था जो युधिष्ठिर ने देख लिया था पहले, यो के काम करे। हाँ, उसके फिर अनुसरण करे, उसका पीछे। हाँ, उसकी रीस करे था। हाँ जी। जब दुर्योधन अपनी माँ धोरै गया, जो गंधारी नाटी। तो बोली, भाई, आशीर्वाद तो मन्ने युधिष्ठिर को दे दिया, इब तो तू कुंती धोरै जा। अगर वा तन्ने आशीर्वाद दे दे तो तेरी विजय होगी। तू मामूली मत जाणिए उसने। गंधारी ने दुर्योधन को समझाया कि तू मामूली मत जाणिए, कदे तू मामूली जाणै, मेरे से बहुत आगे है। जी। जो उसने सहन किया और जो उसने त्याग किया, वो मैं नहीं कर सकती। मैं तो एक छोटा सा त्याग करी, पतिव्रत धर्म का त्याग करके न पतिव्रत धर्म निभाया मैंने। जी, जी। उसने सब के मुख ठोकर मार रखी। तो जब दुर्योधन कुंती धोरै गया ना, जब वा भी नाटगी, भाई, मन्ने तो युधिष्ठिर ताहीं भी ना दिया, मन्ने तो युधिष्ठिर को भी गंधारी धोरै भेज दिया था, भाई, बड्डी बाण सै वा। यो अधिकार उस्से धोरै है। दोनों जाओ, उसको, वो भी गया है। जो नहीं कहा, वो जा लिया ना जा, भाई, वो उस टाइम कह दिया मन्ने, वो भी उड़े जागा, गंधारी देगी, भाई, यो उस्से धोरै है अधिकार। और तू भी जा बेटा। अक वा तो नाटगी मन्ने तो। अक देख बेटा, मन्ने तो नाटगी, मैं तो युधिष्ठिर ने भी नाटगी, मेरे पास यो अधिकार है कोनी। दे तो मैं देती अगर होता तो, लेकिन यो अधिकार तो मेरी बड्डी बाण धोरै। अपने आप को बचाने खातर कुंती जरूर नाटगी। और गंधारी ने वो दिखाया कि न्याय के लिए अपने पुत्र का भी त्याग कर दिया। और उन महाभारतों को ना पढ़े, जब द्रौपदी के मन में आई, भीष्म पितामह ने भी नाड़ तले ने कर ली, पांडवां ने भी नाड़ तले ने कर ली, द्रोणाचार्य ने भी नाड़ तले ने कर ली, कृपाचार्य ने भी नाड़ झुका ली, आंख तले ने कर ली। जब द्रौपदी को गुस्सा आया कि इन्हें भस्म कर दे, ये भी के याद राखेंगे? भाव आए, कर देती उनको, क्योंकि आग तो थी वा। हाँ जी। लेकिन गंधारी रुक्का मारे, नहीं बेटी, इशारे में ही समझा दिया, इशारे में समझ गई कि तू भस्म तो कर देगी, लेकिन फिर तेरा तप खत्म हो जाएगा। पतिव्रता है, पतिव्रता का धर्म निभा। जो तेरे पतियां ने कर दिया, उसको सहन कर इनके साथ। उड़े बख्श दिए, छोड़ दिए कि ये तो मारे तो जाएंगे, समय आवेगा जी। और जो सै ना, अपने खसमां के साथ गए जंगल में, और जब समय आया, जब मारे गए। तो सामर्थ पुरुष वह होते हैं जो अपनी सामर्थ्यता को रोकने में परमात्मा के प्रति विश्वास करते हैं। जी। और जो लोग परमात्मा पर विश्वास नहीं करते और अपने झूठे अहंकार का जो सै ना घमंड करते हैं, वो हमेशा दुखी होते हैं और हार जाते हैं। हाँ, यही इसमें महाभारत का संदेश है। दोनों जगह हार जाते हैं, संसार की लड़ाई में भी हार जाते हैं। हाँ जी। और परमात्मा की प्राप्ति में भी हार जाते हैं। उड़े तो हारे हुए, बिल्कुल, पर आड़े भी हार जाते हैं। बिल्कुल।